Удмурт кылэз Юкаменскын укмыс классозь дышето вал, али со но ӧвӧл ни. Анай кылын вераськись пиналъёсты дышетсконын но, урамын но кылыны уг луы. Нылпи тодэ ке но удмурт кылэз, сое дураз гинэ кутэ. Гуртын вераськиськом удмурт кылын. Подругаосы серекъяло, мон озьы вераськисько шуыса. Соослы юн интересно потэ. Соос уг вала, а мон валасько. Соин ик соос серекъяло. Серем, пе, кылды тӥляд. Туэ школае мынӥсь пиналъёслэн анай-атайёсынызы кенешон ортчоз. Отын ик ужпум ӝутӥськоз, кулэ-а дышетыны удмурт кылэз. Соглаш луизы ке но, зэмос урок чотын со уз луы. Анай кылын тодматскон ортчоз ӟучомем нылпиослы чаклам книгаосъя. Со ведь урок выллем уз лу, со луоз именно быръемъя, анай-атайёслэн быръемзыя. Внеурочная деятельность, со школа дэмла, а анай-атайёс быръё яке уг быръё. Но та учырын анай-атайёсты валаны но луэ, быръыны луонлык сокем паськыт ӧвӧл. Предмет кадь дышетыны солэсь кышкало, малы ке шуоно, удмурт кылэз ке дышето, ӧжытгес математикая урокъёс кылё, ӟуч кылъя урокъёс ӧжытгес кылё, а ваньмыз тодо, та предметъёсъя единый госэкзамен кулэ сётыны, и соин ик анай-атайёс кышкало, удмурт кылэ часъёсты ке, урокъёсты ке басьтозы, пиналъёссы уродгес сдатьтозы шуыса. Дышетонлы дурбасьто ёрос кивалтӥсьёс но. Бадӟым саклык висъяло литературной кыллы. Нылпиос палэнэ потыса но удмурт кылын вераськыны мед быгатозы. В детском саду имеем уже в одном группу, где занимаются удмуртским языком. Следующее направление, которое, считаю, нужно развивать, это детский дом творчества. Наряду с преподаванием вот там четырёх-пятилетним детишкам английского языка нужно преподавать удмуртский язык. Ну и в школах, я считаю, это обязательно нужно в каждой школе иметь класс удмуртского языка. Ӝутэм ужпумлы йылпумъянъёс тулыс лэсьтозы. Анай-атайёс дурбасьтӥзы ке, соглаш луизы ке дышетыны нылпиоссэс удмурт кыллы, нырысетӥ куарусёнысен нырысетӥ классын анай кылын занятиос кутскозы. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.